ꓥ ꓪ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓚ ꓙꓰ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓣꓳ ꓗꓳ ꓗꓷ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓞꓲ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓚꓵ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓚꓵ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓬꓲ ꓑꓯꓸ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓚꓵ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓢꓳ ꓗꓷ ꓪ꓿ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓗꓷ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓫꓳꓹ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓣꓳ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓛꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓳ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓵ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓢꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓶ ꓬꓲ ꓞꓲ ꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓬꓲ ꓑꓯꓸ ꓫꓳꓹ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓽ ꓢꓪ ꓪꓽ ꓢꓳ ꓚꓵꓹ ꓢꓪ ꓟ ꓪꓽ ꓢꓳ ꓚꓵꓹ ꓢꓳ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓢꓳ ꓚꓵꓹ ꓢꓳ ꓒꓯꓽ ꓢꓳ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓥ ꓪ꓿ ꓥꓪ ꓮ ꓟꓶ ꓢꓯꓼ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓒꓴꓽ ꓠꓬ ꓒ ꓐꓲ ꓙꓳ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓚꓵ ꓙꓳ ꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓔꓶ ꓓꓳ ꓙꓳ ꓕꓲ ꓛꓬ ꓶ ꓔꓶ ꓠꓹ ꓔ ꓟꓴ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓫꓳꓹ ꓡꓲ ꓫꓳꓹ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓑꓯꓸ ꓔꓶ ꓓꓳ ꓶ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓫꓳꓹ ꓫꓵ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓟ ꓥꓪ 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 ꓢ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓕꓲ ꓛꓳ ꓥꓪ ꓢ ꓥꓪ ꓢ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓡꓲ ꓥꓪ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓕꓲ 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 ꓠꓬꓲ ꓕꓲ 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 ꓛꓳ ꓥꓪ ꓔꓳ ꓠꓹ ꓕꓲ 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 ꓟꓶ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ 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 ꓛꓳ ꓥꓪ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓥ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓡꓲ ꓥꓪ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ꓿ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓓꓲ ꓕꓶ ꓖꓲ ꓠꓽ ꓔ ꓟꓴ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓑꓯ ꓠꓽ ꓑꓯ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓠꓽ ꓑꓯ ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓪ ꓡ ꓠꓽ ꓞꓲ ꓚꓵ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓫꓴ ꓟ ꓮ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓧꓶ꓿ ꓥꓪ ꓥꓪ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓕꓲ ꓛꓳ ꓥꓪ ꓢ ꓥꓪ ꓢ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓡꓲ ꓥꓪ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓕꓲ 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 ꓠꓬꓲ ꓕꓲ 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 ꓛꓳ ꓥꓪ꓿ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓲ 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 ꓠꓬꓲ ꓕꓲ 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 ꓛꓳ ꓥꓪ꓾ ꓕꓲ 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 ꓠꓬꓲ ꓕꓲ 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 ꓛꓳ ꓥꓪ꓿ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓡꓲ ꓥꓪ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ꓿ ꓮ ꓟ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓥꓪ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓕꓲ ꓛꓳ ꓥꓪ꓿ ꓢ ꓥꓪ ꓢ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓡꓲ ꓥꓪ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓕꓲ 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 ꓠꓬꓲ ꓕꓲ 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 ꓛꓳ ꓥꓪ꓿ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓡꓲ ꓥꓪ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ꓿ ꓮ ꓟꓲ ꓡꓰ ꓒꓯꓹ ꓶ ꓢꓴ ꓥꓪ ꓥꓪ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓕꓲ ꓛꓳ ꓥꓪ꓿ ꓢ ꓥꓪ ꓢ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓡꓲ ꓥꓪ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓕꓲ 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 ꓠꓬꓲ ꓕꓲ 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 ꓛꓳ ꓥꓪ꓿ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓡꓲ ꓥꓪ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓥ ꓪ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓶ ꓗꓴꓷ ꓕꓽ ꓒ ꓗꓴꓷ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓑꓯꓸ ꓟꓴ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓢꓪ ꓗꓴꓷ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓬꓰ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓖꓪ ꓡꓰ ꓖꓪ꓾ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓖꓪ ꓡꓰ ꓖꓪ꓾ ꓓꓳꓹ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓖꓪ ꓡꓰ ꓖꓪ꓾ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓪ ꓐ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓒꓯꓽ ꓦꓲ ꓐꓱ ꓦꓲ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓛꓬ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓶ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓢ ꓖꓳ ꓫꓵꓽ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓟꓽ ꓙꓳ꓾ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓖꓳ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓽ ꓜꓲ ꓞꓲ ꓠꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓽ ꓜꓲ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓣꓳ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓙꓽ ꓡꓯ꓿ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓸ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓥꓪ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓪ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓖꓪ ꓢꓳ ꓪ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓡꓯ꓿